Welcome to The Leading Site News. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun aphanta kardom pipajirlo, kardom, nelimen Kolom Sing Teron, non neli kedo ladak Lakhaing Korapho, Nilip constituency ke-arlo Chokihola havar alongsi do. Lasi neli ladak kevang pen non la nanglitum theklongji, neli adung kangni inut prekjak abangpi, lapen alangli pen chingki chethanlo pulotangte chiniponji, atheke Nilip arat mate Nilip constituency arlo kedo arat atum ta lapu-an kepaphidun-o kalilo pu isi angtheklo. Kopi apotma pulotangte lo kecharli ahin pu non lapen akaprek kaprek amo seta Nilip arat dophrong atum seta paprangdunbomlo pu isi angthek. Lasi anut kaprek atum lapen ahavar kaprek atum lapen Nilip along dophrong atum seta alangli along isi kecharlidun meme angthek do. Labangso angthek kepaklangji aphansi neli pini adap apor nanghumrilo lapen lasi alangli pen non chingki chethanponpo. Lasi aphrangsi doctor aphan neli kardom chipi-iklo, lasi aphrangsi nanglimen lapen nanglikur lapen nanglipi nanglipo amen nanglimethang pen pachinipon-ik tha. Nelimen Silpi Ingtipi, lapu nelipo lo Sir Chandra Sing Ingti, lapu nelipei lo Madam Martha Terangpi, lapen ke nelite do Pharet Ingtipi, nelibong do Thengkur Sing Ingti, neli abang ke adakvam lo, lapen neliphi ta do, neliphi hala, kosonlo pupo, Kari Tokbipi, anvelo neliphu abang ke avelo he, nelitum bang throk do laso ahem along. Non nangli thanpon-ikji mate komantu aningkan malomsi nangli pirthe kahache ma mate nangli mahang kethek-ik ma lapen lo kecharlidun koson aningkan malomsi nangli lo kecharlidun kecheng lapen konat school si nangli lo kecharlidun kengkam kechijordun kecheng, laso aputhak thihek pen. Ne date of birth labang ke 2000, 1st May, 1st March, lapen ke school abang mate ladak itum Chokihola Assumption English School pen amat, dak pensi neli matric abang ke chepapass dunlo. Lapen anpar ke higher secondary abang ke neli Diphu Government College. Ladet pen neli degree ta charlidun-iklang, BSc Zoology si honours ke-en. Ladak abang chiklo jonni ason charlidunlo. Laso aphi abang mate asapso ining kangsam avedet amat neli abang lapu abang ke chokcheji bon, ne ning kehang kecharli kalilang pu amatsi neli drop enlo, ladet pen ke preparation aphan try lo he. Laso aningkan abang mate un-edetlo. Athema isi national level pinak laso exam abang ke. Amatsi nejirpi atum abang nangthanlo, nang guide pon amat neli Ajmal Foundation alongsi coaching endamlo. Ladak ningkan isi puthot anke drop pithulo. Drop pidet pen halaso aningkan abang charlilo, covid ta covid do. Halaso ahut nelitum inglong aso pu abang ke banghini avelo he. Covid pu amat vang-etlo. Lasi nelitum banghini avelo, hadak kedo baki ke bang akhei angse lo he. La-an pen chepa-undun pen neli Assam Medical College, Dibrugarh along 2020 ningkan pen dunlo. Anke penang an abang ke final year tok pen penang an abang ke laso angdeng chepalong unlo. La-an henlo. Ante nangli thanponji ma, jasemet nangli lo kecharli akengkam along pudamlo, nang la non MBBS a course ke-en di, doctor kechetoklongji aphan kecharli ke penang atum kesungpik pusi kipu. Lapen practical kedam nang, lapen akaprek kaprek lason tangka maha kepadam nang ta dopik pusi kipu. Lasi non theklonglo nangli dak nanglithem kevang pen chinilo, lapu nangli sarbura, nangli sarpi atum seta keso, di, keso kelong saide seta la-an angbong pen nangli koson akerap mane pensi nangli laso angdeng kaporhi kepalidun theklo, nangli thanji ma. MBBS medical kecharli labang mate hala kecharli tang atum ta chini-ikpo lapen ke non kecharliji atum ta chini-ikpo, sung abang ke sungchet, asapso health aphan ta compromise do. Lapen anpar ke asapso mentally asapso strong hoi nangji, laso aphan kedunji aphan ke. Lapen anpar ke kelutdun chokji aphan ta laso exam abang ke sung krong, lasi preparation abang mate pameka nangji. Neli setame ningkan isi abang ke, halaso ahut abang ke kachinine amatsi drop e-en e-endetlo setame un-edetlo he. Aphi guidance kelong, lahai question ke solve, haladak halatum nangchethan, nangkethan atum ta chepado kajoine amat non abang ke un-e undunlo he. Bon setame neli labangso kecharli asek ahut kesung abang mate, neli po setame 2021 alangli setame sodetlo. Halaso ahut setame financial crisis abang tu ke chethan nangkok lo he, financial crisis dokok laso ta. Lapen anparke 2024 labang te lapu nelipei alangli sitame cancer keso pensi diagnose detlo, breast cancer. Ningkan kangthim abang mate chemotherapy, anke lapen anparke operation kurilo, laso aphi ako radiotherapy pithulo, anke non puta alangli maintenance aphan chemotherapy enthubom. Lapen nelipo alangli laso achiklo masi ako keso kedothu, 1 May, netum tarik 10 adap si ladak nangkele. Lasi kesung abang mate pho ke pho lo he. Sitame nelite alangli abang mate nephan nangcherap piklo ha kecheng ahut pen sitame neli mane nemethang aphan kachebelieve kom hoi anlo, la higher secondary tangdet pen tovar ingbochok ason he. Sitame nelite abang nangpulo nang jongsi dunji pute, nang support dunpo pu ya he. Mat langdam-et pute, biggest support mane nangchak dun kluklo. Mane nete si he. Anke ladak penke nelipo nelipei sitame alanglitum sitame gute khini an abangke che-compromise etlo. Neliphan pacharli aphan, nelibong sitame, lapen anparke jirpi sitame kemesen kechelong ajoine si neliphan nangli unji pu laso nangpulo he. Si isi believe do kedo sitame inut bak aru si nang push dun amat hedi, laso labang ipatang patang dunlong he. Laso. Tangte nangli than ponji ma, nangli la lo keporhi a-journey angbong komat aphan si nangli ning kachingsam nei, nangliphan main ke-support nangli kachetheklong, ne laso aputhak lamthe isi. Main aputhak hem isi, hem isi lo he, sitame support financial langdam nangkoklo, financial abang. Lasi nelite support pik anlo he, alangli amethang kecharli abang ingtonkok si neliphan abang nangpacharlilo, alang abang kam klem unrong lo he. Ansi laso support ajoine si athema financial crisis dokok ahut ke hedi mane nelite aphan si cholangding ditilo. Alangsi lahai form fill up, non ajat non ta hedi nangpajoi dunke ditilo. Lapenke non puta nelite si nanglangbomlang. Anke lapu nelipo nelipei atum anta nang support dunpik anlo latum abang ta hedi. Anke lapu jongsi career ahin pute, neli jirpi do, Doctor Angjok Kropi, alangli ladak Dillai PHC alongsi non kam klembom. Alangli si neliphan nangli jongsi, nangli MBBS charli ingtung pute mane lapu, lapu pen le dun nangpo pu ya hedi, hala si nang guide ponlo, sana jatlo. Tangte non nangli pulo, financial ahin abangke nanglite nangliphan nangcherap dunlo, lapen pini arni nangli inut MBBS kepass pen doctor pu aman chelonglo, lapen nangli sarpi sarbura atum ta un-an ajakong pen nangliphan nangcherap nangchetu dunlo, lapen MBBS kelut dunlongji aphan ta nangli jirpi inut mesen abang atovar nangpaklanglo pulo. Lasi non neli kipudamji, lapen nangliphan karjudamji ke lalo, la ilitum Nilip along abangke so-arlo angbong pen lason non lason nangli lason MBBS kepass pen doctor kemanpo abangke aphrang pen ta arjulonglelang. Lasi non nangli si labangso stage along kele dun paphrang chenglo, lasi kevangjilang ariso ejang atum aphan lapen non lo charlibom alang atum aphan lapen laso online kepachongvai thekji aphan nangli ahin pen kopi a-message pi ingtung? Neli kipu ingtung abangke lahenlo, school a-level abangke discipline do nangji. Lahai jui ta jui nangji he, methang health aphan ta chelang nangji. Bonsitame school a-level an abangke discipline pen dover pen charli pon pame ka nangpo, kecheng angdeng pen masi. Athema foundation henlo main, ladak personality development ahin ta do nangji asapso. Lapenke higher secondary abangke alanglitum kopi a-career si kechoji ma, ladak higher secondary pensi cheng ponpo. Lasi neli specifically medical aphansi pudamji. Alanglitum jongsi science enlo ba arts enlo ba commerce enlo pusitame, science ke-en atum aphan neli pudamji, menmen school a-level pen higher secondary menmen kachelar ahut abangke asapso kesung pho kephuji, athema a-chapters non, hala topic non prekjek, lasi alanglitum abang ning bibedet nangpo, doubts do-an ta jirpi jirpo angbong cherap nangpo. Lapenke higher secondary undet pusitame halaso ahut lahai entrance lahai punon sitame ili Arleng hijan atum abangke pu chethan pon seroi nangji. Non labangso exam nangkelelo ba laso a-post do, lason do. Lason chethan seroi nangji. Lason chethan seroi te Arleng atum sitame penang anke ledunpo pu alam lo he. La-an lo puji. Anta nangli than pon thuji ma, jongsi mo nangli pulo higher secondary a-level pen lo tangte akaprek a-line aphan charli nangji aphan matha nangji lasi, pudam nang MBBS kelutdunji aphan nangli higher secondary angdeng kepass ahut ko-an a-percentage pen sapu lutdun long, laso aputhak thanji ma. Higher secondary abangke ilitum ke inglong aso pinak apot non angko ke reservation dolang. Lasi haladak ketok ateng pute non abang lar ke larlo ne pine, athema aphrang kelang atum pen non kelang atum sapsop preklo. 55% and above ke kalang pon. Neli la unsure kalilo non abangke larbomlo, update save. Bonsitame neli higher secondary ahut abangke 62 miyong, 64 miyong ni percentage anvet. Sitame ning pinang ne. Unji la, la, la. Anta non pudam nang atumi lom apor pen nangliphan social media along penang chethang lo ne. Dak Nilip ahavar angbong pen aphrangsi sorlo song angbong pen doctor kemandunpo. Lasi non nangli laso aputhak doctor pu aman chodeng longdet pen aphi nanglining kosonlo ne. Overjoy lapen nangli laso alam aputhak nanglining alam chethanji ma. Menmen ke thangta feel mane nihong si dokok mati di. Chiru ingtungpiklo, ingnek ingtungpiklo sitame monit ta do, amat just chelangding anvetlo. Amat anke aphi hem nangthanlo, anke kam abang hadak abang patang serakji aphan try lo he, amat hem vanglo, nepei nepo atum ta kachehok, aning karong, kekan, kelun, lason lo he. Ning charongpiklo he neta. Lason lo. Pudam tangte non nangli ning arongpiklo pulo, lake ahok alam lo, kadokave rat atum ta ning arong lapen mo pen neli pulo, Nilip along seta langdamlo putangte non sorlo song angbong pen tame nangli ta doctor aman chit longdunlo, MBBS pass dunlo. Lason thakthaksi Nilip anglong isi paphiviksi ilitum chetheklong, chepubom titi Nilip paphivik lang seta lahai pen langdamlo putangte paphi-o ke kalilo. Athe pudam nang Karbi Anglong angbong pen degree ke-ongnei ta ilitum adung si do, Doctor Ronjit Ronghang, ne, lason thakthaksi Doctor Bibison Rongpi alangli ta ha pilo Germany university pensi alangliphan ta doctorate kehok alo kipi Delhi along. Ne lasonsi penang an kethek kere aphai nangklangbom, ne, laso along non nangli ta non hajong puthulo MBBS pass pen nangli ta doctor aman longdunlo. Lasi non nangliphan laso voreng anghoi nangli keklemji adim nangliphan ke lo nangkepajir dolo ma, keklem kedam nangji adim nangliphan kepektang dolo ma, thanji ma. Non abangke nelitum haladak methang AMC under si keklem aphansi nangpulo. Haladak 1 year internship klem nangjilang. Laso aphisi nelitum aphan rural posting abang nangtoiji. Laso aphi ansi angko puthot angko specialist charliji pute angko exam tokdun thu nangjilang. Hala an abangke post graduate mane NEET PG pu abang hala abangke. La-an lo. Putangte non nangli la mo pen pulo nangliphan adim nangpektanglo ne, ningkan isi keklem nangji adim, lasi laso kedamji aphan nangli ko-an excited dolo, laso aputhak thanji ma. Excited pulo charlidun longpo, laso apotsi ning charonglo he. Nelitum non anke theory plus practical sitame inut a-patient aphan ili deal ket pu ajat lason abangke avelang, bonsitame non abangke patient a-care koson ma lahai abang chinidunpo, patient atum pen mainly ke non ke patient adung si dodunpo mati di non abangke, lasi kam keklemji aphan excitement ta dolo plus kachin aphan ili deal ket pu ajat lason abangke avelang, bonsitame non abangke patient a-care koson ma lahai abang chinidunpo, patient atum pen mainly ke non ke patient adung si dodunpo mati di non abangke, lasi kam keklemji aphan excitement ta dolo plus